طيب. طيب ya, nyakala nyanda ni nyo tengi di kali, nyakala nyo ka tunguli jina ninga ti alke morlo. Neni ngi len nengwani. Neni. طبعا neni gawar neni. Tal طبعا gawar no Kuku. Neni Ukuku, Luchanda, Laparra, Kori. Na Kuku طبعا gawar no Kuku sa, gawar nenya. Kuku gawar no Kuku, Kumatio. Ukuku, Kumatio. Luchanda, Laparra, Kori. أيوه ane tiringa, mati ringi kama chandi lepcho. لكن ringi na Mwarang, Mwarang gawar nenya. Mwarang. Ana gawar no Kuku? Yuko no Kuku ai. Okay. طيب. Ya nyo ka tunguli jina. Inga tini alke morlo. Wat nini la kirir كمان. عشان alo atral rajer longo pe. Ningina ngara inu برضو tinyo ko atanan كمان nyanda. Ngin nganta inu كل ما ko kata nan ta wardal كمان. Tiyan yagri rasa لكن tinya wardal. Tila gri tinya gri tinya wardal كمان. طيب. Nguli ngi ke morlo ni. طبعا, raka morli inga nanong, laki ala lokata, ninga tine urut kara lokata, al marlo. طبعا, ظروف دي, dawar ni jana ni? إيه شنو؟ E golra, e gata. E golra, e gata. على ظروف دي Kuku. Dawar ni jana? E golra, e gata. طيب. Pwede jina kare ya? Emarta. Emarta. يعني e ke abdeu, kata شنو emarta. Awan datang nge. مثلا yete emarta. يعني beda kiri? Emarta. Emarta. طيب. يعني wani? Ebia. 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 Wan ke vetan wiki. Ke lenjine ya la baba. Awal pia. Wane ebia. Ebia. Guka kren sike? Ebia. Ebia. طيب. Kuda kren si? Ote. Ote. طبعا wanda. Kuda kren kire? Ote. Ote. طبعا ote. Iki kurta jine isi. Ote kurta jine isi. طيب. Na ngulin ingi momenting برضو. Zema ga onda tawani, edna ga mara ga jinde شنو. E golra, e gata. E golra, e gata. E golra, e gata. Ku gere gere. E golra, e gata. طيب. Gere gere nisi. Eđu, eđu. Eđu. ده شنو؟ Wanda ke? Eđu. Wanda kira kira? Eđu. Eđu. طيب. Nengwani? Leria. Leria. Kira kira ngopia? طيب, wada ya tukuku na? Leri. Leri. تمام. Anda ita. Leri. Wanda ke? Leri. Leri. طيب. Wanda ke? Ngulia. Ngulia. تمام. Agri tenge? Ngulia. Ngulia. Ku kira kira? Ngulia. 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 Ana ya tu ngulia wanda ta? Ngulia wingi. طيب. Ala utar. Nguli ni ngojinta, kira kira? Kira, Kuku. أيوه, أيوه jino. Ote, wat ne nengo? A golra, a kata. Kata. Awan data. Wat ne jai? A golra, a kata. A golra, a kata. طيب. Kira nda jai kira? Erda. Erda. Awan erda ولا rija? Rija. Erda. Panrat, panrat. Dot, dot Đəmwarəŋa. Aga za, aga banyar da ولا ri ran nang. Yana aga za li kal no. Nyumuni mata yana. Ana za le de to. Tebe ya mo leje. Ya me hanga. Izi yi wudnu ولا izi manungawa. Yurnu. Okay. Nini kida kira kira. Rđa. Rđa. Tayyib. Aw tarde da wani. Ləbuŋwa. Ləbuŋwa. Onda da ləbuŋwa ile. Ayo jina shinu? Ləbuŋwa. Kuku wanda ke. Ləbuŋwa. Ləbuŋwa. Wanda ke. Ləbuŋwa. Ləbuŋwa. Tayyib. Wanda ke. Ŋamna. Ŋamna. Kwayis. Ŋamna. Onda da ŋamna. Da wanda ke. Ŋamna. Ŋamna. Izan huruf di tawaji inta shinu? Ə. Ə goɽra. Ə. Ə gəta. Izan amor ŋuɽiñ ŋiɽijin, lua E goɽra, e gəta. Baden Ë goɽra, ë gəta. Baden Ə goɽra, ə gəta. Tayyib. Alo ko atar nano di gol ro. Zama ñaga da gidan wani. Taban ŋuɽiñ ŋawalo dan wani. Lakin ala marlo e kan zina la tro wani. Izan te marga da tro wani. Ani si wardini si, ani si wardini elisi yinta ŋuɽiñ ŋəđəmwarəŋ. Ŋuɽiñ ŋəđəmwarəŋ. Wardini ŋuɽiñ ŋəđəmwarəŋ. Kare agri agri lo kare. A goɽra, a gəta. C goɽra. Ige ige. Huruf di ratani. Kau de numra numra selection. Agri A goɽra, a gəta. Baden B, b gəta. بعدين. C goɽra, c gəta. Ḏ goɽra, ḏ gəta. Ḏ goɽra. Ḏ. Ya kare kita na wani. Tingi ko ala wala D ki. D goɽra. D. D ki. Lakin iki gerṯa tamətra, alaŋ ko ti ko jindi Ḏ. Iki gerṯa tamətra, yani da wara yađo. O jinte shinu? O jinte D. Adin adin yiri. Đ. O jinte shinu? D. D. Ashan gerṯa tamətra, yani gerṯa wara, alaŋ ko ti ko jinte shinu? D. Okay. D goɽra, d gəta. Lakin ate ta kwa da to gerṯa tamətra aw da wara, alaŋ ko ti ko jinte shinu? Ḏ goɽra, ḏ gəta. Niki. Đ goɽra, đ gəta. Niki. E goɽra, e gəta. Ə goɽra, ə gəta. Tayyib. Kurin da ñe gira la te kan zan troi. Ñe masalan A, B, C, D, Ḏ, Đ, E, Ë, Ə. De ne ne grede. A, B, C, D, Ḏ, Đ, E, Ë, Ə. Yalla Kuku begre. A, B, C, D, Ḏ, Đ, E, Ë, Ə. Tamam. Tayyib. Taban alaga maruru fi naŋi. Ni setna laga morlo. Ya zai ma ga wori shinu? Alo ko atarna. Tayyib. Huruf taban alo ko atar nano. Na ŋena ŋara ŋena alo ko atar nano. Innu ŋera alo ko atar nano. Tayyib, Kuku. Ini te ŋina na gira ŋina ŋina ni lagi. Agri bu ŋina ni lagi. A, B, C, D, Ḏ, Đ, E, Ë, Ə. Ko atarna te. A goɽra. La, agri ŋina ni gira jan. A, B, C, D. A, B, C, D, Ḏ, Đ, E, Ë, Ə. Tayyib. Nini awala agri ŋina ni. Kuku gira julo. A, B, C, D, Ḏ, Đ, E, Ë, Ə. Tayyib. Taban huruf ya iwaña, yađo zai ma galo gadi ya de 29, yani 29. Asa laga morlo yađo. Alaga morlo mana kida? A, B, C, D, Ḏ, Đ, E, Ë, Ə. Alaga morlo đenəŋ namarlon. Alaga morlo mana? Đenəŋ namarlon. Aŋ đenəŋ namarlon. Kemana oke? أي. Mana oke? تسعة. Tisa. Bravo. Kuka aŋ đenəŋ namarlon aja. Amantu. Đenəŋ namarlon kam ki? تسعة. Tisa. Ay duma da. Ene. Ene arkam đəmwarəŋ wala aja? Amantu. Kren da jinu ma da. Gonto, gəɽijan, gəɽijin, marlon, đenəŋ, đenəŋ namarlon. Đenəŋ gəɽijan, đenəŋ gəɽijin, đenəŋ namarlon. Tamam. Bravo. Nen kren da jinu ma da. Ate. Uri iŋ na mo. Mo te. Gonto, ləɽijan, ləɽijin, marlon, đenəŋ, đenəŋ nagonto, đenəŋ ləɽijan, đenəŋ namarlon, đenəŋ ləɽijin, đenəŋ namarlon. Aywa, kida tamam. Izan uri mo ma kile te. Au duma da ta, duma da ta, duma da ta gonto, gəɽijan, gəɽijin, marlon, đenəŋ, đenəŋ gonto, đenəŋ gəɽijan, đenəŋ gəɽijin, đenəŋ marlon. Okay. Tayyib, bukun da al darsu wi bigina min al Moro. Fa ŋena ara dal ko atar nano. Fa dikel de to. Ñaga tiya makaman ŋuɽiñ ŋuɽiñ lu. Na alo ko atar nanen. Fa tamora na ŋara zai ma galo ko alo ko atar nano. Ŋena ŋan talwar dal kamani dan naŋa gal karasa. Taŋ wardo. Na nanu likel de to bukun fi imtihan aw ikhtibar. Ma nenniŋ nukuku. Eliŋ ete ni ka fasiyan. Ni ka liŋi tala ŋope. Eliŋ ŋapi alo pada jidar likel de to. شكرا.